Времени, ещё раз я вас спрашиваю, вот это всё сделать. Действительно, до 12, до... А? 12. Ну а чё людей сегодня никого нет? Строителей, почему стройматериала ничего нет? Мы организовали, хьатӀа... Машина же уже хьатӀаена, материал. Нас загрузить надо. Вот. Дорогу надо почистить. Вот Джейраха, когда подъезжаешь, мы сейчас едем, хотя бы для себя, Аллах сахалш. Вот там же вот гул тухача, вот где цех по розливу воды есть. Просто элементарно, дорожная служба, сколько человек у нас здесь? Дорожная служба есть. 50 человек есть, да? Да. Уж фу деш ба? Фу деш ба, техники нет. Вот две... Как техники? Техники нету? 4 часов утра. Допустим, посыпать технику, выйти, вот выйти, песок посыпать не трудно. Вот хотя бы с гул тухача можно выйти, посыпать песок? Можно, конечно. А хьадийша йолаш хӀама дий из? На дворе даже можно выйти к себе, перед двором посыпать. А йоагӀаргьяц дера оза тхаккха машина? Стройматериал йолаш йоагӀаргьяц, йоацаш йоагӀаргьяц, если вот так будем дороги. Наькъаш цӀенбе, кӀезига лаьтта хьарца хӀама де деза. Цу кӀал гулаг гӀур хьат. Да машин аз яхар, ялат. Аз со хьавалц, аз алц шоаш тхац шо... Яр гӀо деза наху. ХӀанз зи, хӀанз ца хӀанз. А цу лохе дола цӀенош, цу лохе хьадаьдий, цу наха цӀенош хьадаьдий цу лохе бохчан. ХӀанз укхаза гул тухача. Хьадаьдий царна цӀенош? Да. А фу деш, фу отрыж, фу отрыж, да хӀана доахац цар отрыж? Ай, отрыж доахан хӀама чу йохаш, ай, Ай, лар хьаде отрыж санна, ай, юкъе хьаде, хьо дӀатӀахьежача, со дӀатӀахьежача, вай фийра, хьунах фийра, ан хет долаш хӀама да-кх ер, хьатӀавена сага. Мурад, Мурад. Деррига касира, наха мишта. Доалац ховш. ЦӀенош хьатоаде, цӀенош хьатоаде, да, да, да. Газ из вот, цӀенош цига хьатоаде, бац, цига бац, чам бол. Цига бац, чам бол, бац, так, хозяйство ми кадо лили. Тогда на контроль вот возьмите, чтобы, потому что... Да, да, да. Мы дорогу прошли, до самого Гули прошли, там с 4 часов трактора работают. Сахуллаш ладил хадвоз, Мурад Магомедович. Сахуллаш ладил хадвоз. Экскаватор же мер. Позавчера 40 сантиметров снега выпало, с 4 на 5 выпал снег. Значит, вот до 12 числа, до 13, до утра, где этот министр у нас строительства? Всё, вот здесь тоже вот командируешься, вот до конца здесь ты, вы все вместе. До 13 числа утром я приеду, я посмотрю. Харцабаха хьа ца деш, как положено всё сделать, чтоб вот любой ветер, какой бы ни был, чтоб здесь они стояли вечно. Ночью, ночью чтоб ездили машины сюда, стройматериал везли. Ночью. Мурад Магомедович, цхьа хӀама да. Баркал хилда. Яхья дийхьа, дӀа а лаьцад, духур хӀанз чӀоагӀа ца яц, кхы чӀоагӀа бохале хӀама цун духьа яхьа. Уж дӀа а да, бӀоагӀа дий, Мурад Магомедович, хьал бӀоагӀа. Молодец. Если бы... сахуллаш ара гури, цу бӀоагӀа дӀа, хьал дӀа а да. Да. ЦӀенош хьалхашка бадагӀий. Ӏабеза яц, кхоъ, диъ, пхиъ дӀакхетта. Аз бӀоагӀа, фа бӀоагӀа, кхоъ бӀоагӀа, кӀал баьккхача. БӀоагӀа, бӀоагӀа бацар бувцар. Как только похолодало, нельзя было. Сейчас, как из Мадынья, а из Дяцик, там надо полностью, мы забетонируем. Это мы сделаем. Энергетики есть у нас? Есть энергетики. Фундамент чӀоагӀа еза. Ай, высоковольтный. Ай? Высоковольтный линия есть. Высокий яц ма йоах, я. Давайте, электрикам надо дать команду, а когда я бабы, дети ордут. Подключайте, если нужно, вот этих, кто там проживает, строительство, полностью, значит, 13 утром я приму всё. 12 число, да, да. Давайте. Шо дий, агӀан раьза, агӀан раьза дий шо? Шо раьза хуле, вай вокх там. Раьза хуле, да, да, да. Так, пойдём дальше потихонечку. Первый, да, да, хӀама цӀенна ма дий. Завод хӀама, вай дайша йола хӀама, ваша хӀама хьадий вай, ваша. Дайша йолаш да, низ болаш да вай. Ацци лаьш бий цу ор, ацци шифер хьайижа. Сабарде, сох самалтан цу деша. Сох самалтан цу деша, сабарде. Мурад, Муса, тхайна. Зин, Путин бахьан долаш. Хьо хӀутту вар хадаш. Азизе дегӀан е даймохк бер, вай масса къаман мохк бер. Оц хьадаьлар дар, хӀама вай масса къаман хьадаьлар. Хьача хьажа, кхача хьажа шоай.